መጽሐፈ ሕጹጻን ቀዳማዊ ምዕራፍ 2። ወዝንቱ አስማቲሆሙ ለደቂቀ እስራኤል፦ ሮቤል፣ ስምዖን፣ ሌዊ፣ ይሁዳ፣ ይሳኮር፣ ዛብሎን፣ ዳን፣ ዮሴፍ፣ ብንያም፣ ንፍታሌም፣ ጋድ ወአሴር። ወደቂቁ ለይሁዳ፦ ኤር፣ አውናን፣ ሴሎም። ሠለስቱ ተወልዱ ሎቱ እምወለተ ሴዋ ከነናዊት። ወኮነ ኤር በኵሩ ለይሁዳ እኩየ በቅድመ እግዚአብሔር ወቀተሎ እግዚአብሔር። ወትዕማር መርዓቱ ወለደት ሎቱ ፋሬስሃ ወዛራሃ። ወኵሎሙ ደቂቁ ለይሁዳ ኀምስቱ። ወደቂቁ ለፋሬስ ኤስሮም ወያሙሄል። ወደቂቁ ለዛራ ዘምሪ ወኤታን ወኤማን ወክልክል ወዳራ። ወኵሎሙ ኀምስቱ። ወወልደ ዘምሪ ከርሚ። ወከርሚ ወለዶ ለአካን ዘአጽርዐ እስራኤለ ዘዐለወ በውግዝ። ወወልደ ኤታን አዛርያ። ወደቂቀ ኤስሮም እለ ተወልዱ ሎቱ ኢያሬሄም ወአራም ወካሌብ። ወአራም ወለዶ ለአሚናዳብ ወአሚናዳብ ወለዶ ለነአሶን መልአኮሙ ለቤተ ይሁዳ። ወነአሶን ወለዶ ለሰልሞን ወሰልሞን ወለዶ ለቡኤዝ ወቡኤዝ ወለዶ ለኢዮቤድ ወኢዮቤድ ወለዶ ለእሴይ ወእሴይ ወለዶ ለበኵሩ ኤልያብ። ወካልእ አሚናዳብ ወሣልስ ሳማይ ወራብዕ ናትናኤል ወኃምስ ራዳይ ሳድስ አሶን ሳብዕ ዳዊት። ወአኃቲሆሙ ሶርህያ ወአቤግያ። ወደቂቀ ሶርህያ አቢሳ ወኢዮአብ ወአሳሄል ሠለስቱ። ወአቤግያ ወለደቶ ለአሜሳይ ወአቡሁ ለአሜሳይ ይትኤር ይስማኤላዊ። ወካሌብ ወልደ ኤስሮም ነሥአ ለአዙባ ብእሲተ ወለአሪሃት። ወእሉ ደቂቃ ኢዮአስር ወሶባብ ወአርናን። ወሞተት አዙባ ወነሥአ ሎቱ ካሌብ ለኤፍራታ ብእሲተ ወወለደት ሎቱ ኦርሃ። ወኦር ወለዶ ለኡሪ ወኡሪ ወለዶ ለባሴልሄል። ወእምድኅረ ዝ ኮነ ኤስሮም ኀበ ወለተ ማኪር አቡሁ ለገለዓድ። ወከመዝ ነሥአ ወዓመታቲሁ 60 ወወለደት ሎቱ ሴጉብሃ። ወሴጉብ ወለዶ ለኢያኢር ወኮና ሎቱ 23 አህጉራት በምድረ ገለዓድ። ወነሥአ ኤስሮም ጌሶርሃ ወአራምሃ ወአህጉሪሆሙ ለኢያኢር እምኔሆሙ ለቄናት ወለአዋልዲሃ 80 አህጉር። እሉ ኵሎሙ ደቂቁ ለማኪር አቡሁ ለገለዓድ። ወእምድኅረ ሞተ ኤስሮም መጽአ ካሌብ ኀበ ኤፍራታ። ወብእሲተ ኤስሮም አብያ ወለደት ሎቱ አዳድሃ አቡሁ ለቴቁኤን። ወኮኑ ደቂቁ ለኢያሬምሄል በኵሩ ለኤስሮም ወአራን በኵሩ በአናን ወአራም ወአሳም ወአህያህ። ወኮነት ካልእት ብእሲቱ ለኢያሬምሄል ስማ አጥራ ወይእቲ እሙ ለአናም። ወኮኑ ደቂቁ ለአራም በኵሩ ለኢያሬምሄል ማኦስ ወኢያቢን ወኤቄር። ወኮኑ ደቂቁ አናን ሰማድን ወያዳን። ወደቂቀ ሰማይን ናዳብ ወአቤሱር። ወስመ ብእሲቱ ለአቤሱር አቤግያ ወወለደቶሙ ሎቱ ለአዛቡር ወለሙሊድ። ወደቂቀ ናዳብ ሴሌጥ ወአፋይን። ወሞተ ሴሌጥ እንዘ አልቦ ውሉድ። ወወልደ አፋይን ይሲ ወወልደ ይሲ ሶሳን ወወልደ ሶሳን ኤሊ ወወልደ ኤሊ ያዳይ ወውሉደ ያዳይ አክሴም ወይቴር ወዮናታን። ወሞተ ይቴር እንዘ አልቦ ውሉድ። ወደቂቀ ዮናታን ፋሌት ወአዛዝ። እሉ ደቂቀ ኢያሬምሄል። ወለሶሳንሰ አልቦ ደቂቅ ዘእንበለ አዋልድ። ወለሶሳን ቦ ገብር ግብጻዊ ወስሙ ኢዩሄል። ወወሀቦ ሶሳን ወለቶ ለኢዩሄል ገብሩ ትኩኖ ብእሲተ። ወወለደቶ ሎቱ ለያቲ ወያቲ ወለዶ ለናታን ወናታን ወለዶ ለዛቤት ወዛቤት ወለዶ ለአውፍልል፣ ወአውፍልል ወለዶ ለኦቤድ፣ ወኦቤድ ወለዶ ለኢያሁ፣ ወኢያሁ ወለዶ ለአዛርያ፣ ወአዛርያ ወለዶ ለአኪላሶን፣ ወአኪላሶን ወለዶ ለኤልያስ፣ ወኤልያስ ወለዶ ለሴስማኤል፣ ወሴስማኤል ወለዶ ለሱላም፣ ወሱላም ወለዶ ለኢዮቆም፣ ወኢዮቆም ወለዶ ለኤቢሳም። ወወልዱ ካሌብ እኁሁ ለኢያሬምሄል ማርያስ በኵሩ ወውእቱ አቡሁ ለዚፋ። ወወልዱ ማርያስ አቡሁ ለኬብሮን። ወደቂቀ ኬብሮን ቆሬ ወተፋ ወሩቁም ወሴማአ። ወሴማአ ወለዶ ለራኤም አቡሁ ለኤርቃም፣ ወኤርቃም ወለዶ ለስማኤም፣ ስማኤም ወለዶ ለአማን፣ ወአማን አቡሆሙ ለቤተ ሱር። ወኤጌሶን ዕቅብቱ ለካሌብ ወለደቶሙ ሎቱ ለአራን ወለዮሳ ወለጌዜኢ። ወአራን ወለዶ ለጌዜኢ። ወደቂቀ ዮሳ ያዳት ራጌም ወዮታም ወጌርሶም ወፋሌጥ ወጌፋ ወሰገሙ። ወሙካ ዕቅብቱ ለካሌብ ወለደቶሙ ለሴብር ወለይትሪካና። ወወለደ ሰጋብሃ አባሆሙ ለመድሜና ወለሳኦል አቡሁ ለምክሜና ወአቡሁ ወለጌባላን። ወወለቱ ለካሌብ አኪሳ። እሉ ደቂቁ ለካሌብ ወደቂቁ ለኦር በኵሩ ኤፍራታ ሶባል አቡሁ ለቂርያታርም ወሰሎን አበ ቤተልሔም ወኦሪ አበ ቤተ ጌዶር። ወኮኑ ደቂቁ ለሶባል አበ ቂርያታርም አራኢስ ሐጼ ወአማኒት ወቄምናስ። ወነገደ ቀርያታርም ኢታኢም ወኤፍትን ወአስማቲን ወኢናትናኤል ወእምእሉ ወፅኡ ሰርታውያን ወዩሱትልያን። ወደቂቀ ሰሎም ቤተልሔም ወአንፍጦ ወአጣሮት ቤተ ኢዮአብ ወንፍቃል ወለምናን ሰራውያን። ሰራውያንም ይሆናል በቀተለም በቀደሰም። ወነገዶሙ ለጸሐፍት እለ ይነብሩ ውስተ ጋቤስ ወኤርጋታጋትኤም ወሱማቲኤም ወሱቃትኤም። እሉ ቄኔዛውያን እለ ወፅኡ እምኤማት አቡሆሙ ለቤተ ራኪብ።